Wa ghi rẹn wa forgive ẹre, wa na ya marry ẹre ne u fian wẹ Ebagua, wa na ya marry ẹre ne u wẹ ne ọ diọn otọ gbe uẹ. Wa na ya marry ẹre Ebagua, ugbẹn wẹ ghi rẹn. U ma kere, u ma kere uwu judge, u ma kere na marry ọtẹn ne a arrest ẹre, avbe na do ata live video wẹ, anybody ne ọ miẹn 2 million, gu igbu ẹre vbe agbọn vbe abọ, I la wẹ gbe ovbi rhunmwuda, ovbi ekia, u wẹ word to gbe uẹ vbe agbọn. Rubbish, ọna na do a rhunmwuda na, rhunmwuda uwẹ do a tie ẹbọ ne ivbi Ẹdo, ivbi ese ese ese, wa fian wu. Rubbish. Avbe ka wa vbe marry 7 months pregnancy, ebe 8 months pregnancy vbe a lọghọ mwa. A wẹ wẹ ne Ebagua, deghẹ emwi ne ọ rhie ya. Deghẹ ne woman nọ, nọ diọn na full egbe. Yes. O wise nẹ na, o wise. Wẹ ne ọ nene nọ diọn, wẹ a ye vbe marry Ebagua uwẹ fo, uwẹ o wa. Ghe, ghe, a wa la lua, o wa ye marry Ebagua, u tu gun, ẹ wia. Kwa se disgrace. Ye family wẹ na miẹn te family wẹ look date. Ehu ẹdẹ muẹn with all those things ne Ebagua ta. Wẹ na ya rre owa Ebagua wẹ fo. A wa la lua o. Wẹ na ya rre owa Ebagua. U fo. U fo. Ma miẹn te ebo ne iran te tọ ne da wẹ, do sa ba tọ ne da iran. Wẹ ya rre owa ẹwia ni. 7 months. Owa na na vbe la wa 3 o'clock. Owa na na vbe la wa 3 o'clock. Owa na vbe la wa three. Nde ba mi ne, mi ne kia vbọ je, ye rọ dia. Ma sẹ nene ma, like, last time na kpọlọ gbe na. Na vbe rọ vbiọ ji vbe ne kia nọ gba kia ni ni a rre center, you know, na rro e. Idiot. 7, 8, 9 months pregnancy. Ba bia na do run du wẹ a te bọ ni do wa valo de lo wa, wa bọ wọn kua vbe na imu. Rubbish. Ivbi Ẹdo, ivbi Ẹdo, ivbi Ẹdo gbe wa gbọn. Gbe na vbe ra mu egba ba ko wa na ẹwẹ. Hey! Ivbi Ẹdo wa ẹwẹ vbe matter na. Wa ni wa dige marriage okpia na vbe okhuo na, ivia vbe okhuo na na, wa ni wa dige na. Na ẹbọ khian ya gbe uwẹ. A digọ na emwi ladian. Ebagua nọ si ẹbọ ya fẹ ne uwa tie Ebagua khian dẹ, ibiẹ, ibiẹ do. Because Ebagua digọ, ọ digọ. Ọ gha okpia nọ ẹre ne egbe nọ, okpia nọ ẹre ne owa zẹ. O ẹ ti si ẹzọ nẹ. O ẹ ti si ẹzọ nẹ, Ebagua, Ebagua yi. Ovbi a Ebagua na, ovbi a mimi. Ne ọ ma sẹ ne ọ rhie khian mwa kọ ne ọ vbe khueva. Ọmwa fi ukpẹ gie ọvbokhan uwẹ ne uwẹ ta wẹ yes, 001. Ọ ma kẹ wẹ ya sẹ owa ne unu. Deghẹ uwa i ka plan ẹre, ku uwẹ ke stand uwa ku. Ghẹ sa ghẹ yan, ọ ghọghọ. Ọnii wa owa sẹ, ofẹn. Ọ ghọghọ yan gbe nọ diọn. Ọ khian stand ye TikTok. Ọ te vbe ne ya ma word e fi na a ti ye, i wa ghe gina wẹ. Since de yan ẹvọ na emwi nọ sunu, ne ẹvọ vbe ladian wẹ a. Mama, yayi uwa bọ o, ma egbe iran nọ. Ẹ ma nọ ta. The next 2 million ladian, wẹ irẹn gualọ tie, irẹn gualọ anybody khian wa fian with 2 million. Vbe kia wẹ rro, u rhie 7 million ladian. Esther miẹn, ọ miẹn opportunity, ọ miẹn owa ota yi. Ọ kpa nọ ne u ya mu. Wẹ wa mu eya na, ku wẹ ke owẹ ne ọ rre London, iran gha gbẹnnẹ opportunity. Ovbi nọ ne ovbi wẹ na vbe rre London, ọ vbe miẹn ukhian wẹ obọ vbe mu ma rre. Ye nọ ni ye, ewẹn ye na ọ tuzu. O ewẹn wa sotọ otọ ẹko. Ne nọ mọ ya zala, zala, zala nọ ma ẹrọ rọ kpare kpe ya kala, kala, kpana, because e khẹ Esther dani, ọ ya viọ ene ne mu a dia gun. E ya isi lo, silo nọ ma ẹrọ, ẹ gia ya gua. A ma wẹ ta ya gbo. I no wan talk. The position issue na sẹ uwẹ ra. Eni wọ na le ko ri mi, unu, ọ na, erari e. Wẹ sẹ wẹ ma na ẹwẹ wa. Wa gbe. Wa. Wa gbe, nọ, uwẹ nọ diọn vbe gbe. Ya ghe right, wa ya fẹ gbara gbari. A ghi vbe ọdọ nọ, nọ diọn, uwẹ nọ diọn vbe marry, wa fo wẹ dẹrẹ. Esther vbe tama uwẹ na. Wa vbe gba oko te wa khuẹ ẹkhu ne ovbi ẹre nọ diọn, emwi ne I ye gu ọmọ guẹ. Wa khuẹ ẹkhu vbe London, ne ovbi Esther nọ diọn. Ọ gha de wa khuẹ ẹkhu, emwi ne ọmọ guẹ ye gu. Vbene wa vbe miẹn ẹmwẹ ọnii na, ọ wa vbe tu, ne ọ vbe ya collect ibiẹka vbe rre London. Wa khuẹ ẹkhu. Okhuo nọ useless ne ọ marry second wife. Useless woman, ọ gha gie second wife. Because ọ look date, okhuo nọ wa. Mighty say word, ọ na gualọ wẹ. Rubbish, avbe business partner. Ghe nene mọ, ABC, wọ kpa. ABC. Ya si, mẹ ma gie rẹ tota yo word ọghe. U ma ti gualọ wẹ. Yọ e producer wẹ. Yọ e producer ne u ma na ti gualọ ọdafọn wẹ. Ku wẹ ke, ku wẹ ka da wẹ lo de ne word la. Wẹ word ọ gbu wa. Wẹ word ọ gbu wa. Wẹ word ya nu wa. Enu wa ya e ovbi ẹre. Yes, ọ rang in 2019. But wa te wa forgive ẹre. Wa ma khama wa forgive ẹre. Wa ma khama wa forgive ẹre. Una Esther na vbe rhie igho ne Ebagua ne ọ ma rre nọ, ọnii ọ vbe zu, ọnii ma vbe rẹn sha, ẹgbẹe tẹ vbe kue, irẹn ghe Poch ni khin na. E Poch, my love, hey, I do it to you later. You too Poch. Hey, oh God, senior wife Poch gbe Jesus. Hey, ọmọ, ọ i khuẹrhẹ khuẹrhẹ. Hey, yo ye vbe gbe mwẹ na. Ọ i khuẹrhẹ khuẹrhẹ. Vbe a rre obọ kan, ẹ ye vbe sogho. Ẹ ye vbe gilẹ. Ọ ma wo, vbe a rre obọ kan ne ọ diọn e khuẹrhẹ, ọ gha gie wẹ ne ọ gba kan. Vbe a rẹn eha mu picture, a gualọ ne kherhe vbe ototọ, a miẹn ọe. A do viẹ eha shu yọ wọ ke kpaegbe. De a ye ne ọ diọn sokhuo ewunmwummwu. Wa wẹ te ọ smart, yes. E smart ni a gbọ họn Barrister. Owa ni gua. Eba, e nọ diọn akpatọ, eyan vbe kpa. Rubbish. Rubbish, rhunmwuda. Wẹ sa, wẹ ghe gu ewunmwu ne ọ zagho khuẹ khin. Unu ne ọ zagho wa, ọ wu khin rhunmwuda. Wa te wa ye ovbi ẹre khian ọvbe. Agbọn ma i tọn nẹ ne uwa nẹ na. Rubbish, ekhẹ dan. Azan gban zẹ emwi. My Poch, wẹ wa shine. Mami, wẹ wa shine vbe TikTok. Wẹ wa shine. Ọ ma khọ e. E bẹrẹ uka wẹ, igho ghi ladian, ege ma ladian. Continue, ya mu igho vbe lapo nu atem. E depend yan, e depend yan, e se, e 9 months pregnancy. Ghe depend yan. Ghe mwẹ, Ebagua, ovbi ọkpa khin, u miẹn emwi ru. Ebagua, ghe mwẹ, ovbi ọkpa khin, u miẹn emwi ru, ebo de, ebo avbe do. A gi mwẹ tu ni. Utu wu wọ kpa rhọkpa. U rhie ọkhọ gha tọn okhuo ne ọ wa frustrate, rubbish. Avbe iran na ghi frustrate okhuo nẹ, iran do gbogba, iran do gba ga vbe iran. Iran do gbogba ga te iran. Wa use ọnii ma vbe iran vbe ẹre ọtẹn. Iran ghẹ mumu, ẹ mu yu, zombie way na wan way, zombie way na wan way, zombie way na wan way, zombie lele iran khian. Ọ te vbe ne ekhọe mwẹ ye. Ọ vbe rẹn te iran ne ekhọe mwẹ ye. Vbe ne ekhọe mwẹ ye. Rẹn te iran nọ. U mwẹ lucky, ẹ wọ dighi iran ma poison owa ni. U mwẹ lucky. U mwẹ lucky. Iyuẹ te ya ota ma wẹ word ma họn. Iyuẹ te ya guẹ guan vbe party. Ọ te ya otẹn star mu, ọ te mu. U ma họn. Iyuẹ gi uwẹ na. Iyuẹ gi uwẹ. Gi ọ. I like ọmọ na ya, you don't understand. Hospital ni Ebagua na be, am I boy? Ni ne kia na vbe sughu. Eh, a te sughu ẹko, ẹko mu 3 years sughu ẹ. Body. A ba ka ẹ ba ru word. Wa vbe nene nẹ word ba na. Ẹ ta vbe wẹ ne ne kia se. Na, me a bi gẹ ne, a ya rre evba. Ma rre, sa wẹ wa. A ma rre ne egbe ọkhọ mwa, u ma rre gie khin tọn. Ọkhọ tọ kherhe, but ọ gha wọ ọkpa kan nọ. U miẹn a lu yẹghe, wa lu yẹghe. Kpokpo. Wa lu yẹghe. A ba ma rre. Agbọn avbe ka gbe yẹghe nẹ. Rubbish. Sa wẹ sẹ o. Baba ne baba wẹ sẹ. Ekpọnmwẹ wẹ baba, ne u ya ke ikpia ni rhirhi ẹvbo na, ne u ya ke iran o. Iran te suẹn azi eva nẹ, iran te suẹn azi eva nẹ, baba, rhunmwuda Ebagua. Ikpia te zi ikhuo eva nẹ, baba, ne baba wẹ sẹ. Ekpọnmwẹ wẹ. I gha gba zunu lẹgbẹ mẹ, ẹsẹ mẹ ya kpọnmwẹ baba. Ikpia ya i ta nẹ wẹ, iye mwẹ ma kpọ vbe Ebagua uti yi. Iran te discuss ẹnẹ wẹ, e di ba, imẹ ya mwẹ two wife ya. Imẹ ya mwẹ wẹ. Iran te si ẹ, baba, baba, baba. Hey, too early for you, me, I put glass on. Yeah, you too much. Then gbagbe for you, baba. Ẹ jẹ. A rhie okhuo eva o. Vbe a ya ru a business partner, okhuo eva ni. A rhie okhuo eva ni, mẹ respect. A da fẹ Regina. Ere a rhie okhuo eva. Ene Esther do bọ owa nuẹn nẹ vbe Banana Island. Wẹ ka mwẹ owa ni Ebagua. Wẹ ka mwẹ owa, Esther do complete owa ni wẹ. Ẹ wa ne Esther do complete avbe ya, a na ba vbe aro ta wẹ sẹ uviẹ, wa video egbe uwu dan wa ẹ yi. Uwa video vbe wa ru wẹ swimming pool ni vbe Eko. Wa ma gu wa ẹ ma. Paka, ide gba vbe egbe, gba ya te mu wẹ. Ọ vbe sẹ. My sister. Wa ti a wẹ, u ba ghi yan wẹ. Wa gualọ Edward wẹ, ya rhie ọwu ẹ. According to Esther plastic. Ya gualọ Edward, ya gualọ Edward wẹ. Edward na dobọ kpa, eh? Egbe ọkọ. Ọ vbe eke nu a zigho sẹ. Eke nu a zigho sẹ. Ege woman ni. It's okay. In fact. Edward na te Ebagua, Esther te Ebagua. Ọ gha mọ wẹ Edward ya, ẹ ma re Ebagua mi ada. Ọ gha mọ wẹ pa. Edward, appreciate ima, ma ya ni support ẹre. Vbene ima ya stand by her during this trial time. Well, Edward ma ẹ wẹ, ẹ ma wa wọ ni wa support ẹ ni, ma de ye ye. All right, Edward ma believe me, yeah, now. Wait, two, ana ya get 2019. Then I ya lọghọ ẹ. Ọ ma ghe te bu because ẹ ma ghe Osa ba ghe. Osa ba ghe we bu ma na e yan wẹ. Ẹ jọ nọ rhie la dẹdẹ Osa ba clean na me bọ ghe. Then no we video, you know we believe in ya push ẹ. In ya ruai. I will not marry you. Go, go do am. It's not be you. Yan na yan mu ẹ. Because Edward vẹ sẹ yan punish ẹ. A slave. Okhuo okhuo ni ya ma ẹ wu ya zẹ wu ni Edward ma ẹ 3000 euro, 3000 naira ya kẹ wu ni. Ọ ma ghẹ. Edward a yẹ wu ni yẹ ki mi ada. Ẹ pọsi ni mẹ. Ọ khian ladian. Ẹ pọsi nọ. Iye pọsi na. Edward ọ ma ẹ vbe na aja vbe na, sọ. Ọmọ na do ye ne ladian. Wẹ ni ma believe okhuo ni. Unu Esther. So, a ghi ya kogo, a ghi ya kogo ne Esther. Ọ na vbe ya kogo na gbọmọ, da ghi ya jọ gbọmọ. Wait, wait, Joy, ni ka ma ma no gba ye, no gba ye social media. Ni ka, Wọ ti mi ọdẹ rẹ, wọ mi o ga ga ga. Who down ti be two flat. Wọ mi rẹ ma boy, it's okay. Ọmọ na ma bo wa. Isan ẹ wo gu ẹ. Wa ti mu wa na, wa gua le better than so when 500 euro a year rọ. Ewu ma ni a wa wa de. Ogie na ni a gie ọre na, Osanobua khian kpe mẹ nẹ. Ọ khian kpe mẹ nẹ. Wa nu sọ ghe iran. Ghe mẹ na, ghe ku imẹ na. Eri iran vbe gie ovbi ẹre na, iwe ku imẹ, ọ ghi ọba na. Ku imẹ. Mẹ, ya ghe ne kherhe na nọ keke ne ọ wu a, a ma miẹn ne ọ rhie fin iran, a ma miẹn ne ọ rhie fin ye Peter Donshe ne iran wu. No fin. Erriọ eva gua khian khian, vbe ọ khu enu, ọ khu enu ọdiọn. Ogie nu, ogie nu wa gie wa Osanobua. Ene wa da vbe ni ma ni vbiẹ do, eh? A ma bo wa. Wa rhie evba nẹ. Ọ do kpe, iya, ọmọ wa vbe ni kian gbẹre station. Ghe ovbi uwẹ, ghe ovbi uwẹ ne ọ di Esther, ọ na miẹn unu ya tae. Deghẹ ọ wẹ ne ọ tama ovbi uwẹ ghe Edward rre evba uwa ẹre, ovbi uwẹ rre ẹvbo. Esther tama ovbi ẹre na vbene Edward useless yẹ, ọ fian ne ovbi ẹre na vbe da tiki do agbọn. Ne ọ ma ghi rri evba uwa na, egbe a khu uwa, wa ya koko ekita. Edward ghẹ ghi re, vbe iye mwẹ a rrie oka, ọ fian nuẹn. Mẹ, mẹ buro mẹ. Mẹ kene wa mẹ na ye gba buro mẹ. Oyin ne wa ta la zẹ unu na. Mẹ ni via buro mẹ. Via buro ma na mẹ sa, via buro mẹ sa. Wa mẹ gbe yan, eh. Te ghe ne Edward na fule gbe uwẹ. A ru wẹ, ovbi eko re wa ma na wẹ wa ye. Mummy, Edward ma te fule gbe, Edward fi wẹ mẹ ki ye te je, ere kha sa, mẹ wẹ te kha sa. Edward is a very open heart. Edward, una Edward ni na very open heart. Mo, okay, make sure we, ni e ko ka ma sa yi me. Ọmọ ẹgbẹ Esther, e ko ye kana bi ye. Make sure we, we are Esther so one, Esther we yin. Okay, do accept. Eri iran ye, ọ mwẹ gọ ọkpa na wa mwẹ hia ya ma rre vbe ẹghẹ ni ye 2014. Iran gha gbe ọkiẹkiẹ vbe uwu imọto mẹ, a kẹ vbe boso owa mẹ. A wa mẹ wa rre uwu imọto, wa lahin owa rẹ, ọ wa tota uwu imọto gbẹn so 1 o'clock ẹ la wa. Ọ wa rre uwu imọto iran wa sa kpo giẹ. Ovbi iye mwẹ go bẹ na do a ọse mwẹ. Mẹ, e o ye mwẹ ikpa. Ọ ma rre vbe day Friday, day Saturday, mẹ na arrive Nigeria vbe day Friday. E marriage ma igba na tobọ egbegbe wa. A leva ẹnẹ. Ọ na tobọ egbegbe wa o. Ọ na tobọ egbegbe wa. A wẹ ne mummy na show him a video. Blood pressure, blood pressure ghi high, ọ na wu. Ọ na wu. Salota. Ọdafẹn mwẹ na sẹ family ẹre hia. Ọ na sẹ ya ye Eko. Vbene mẹ wa to rre vbe airport ni. Honey, where you dey? Iran dey 2 hours na do gba, ọ ghi dey. Ekoti, iran khian ye orinmwi. Honey, dede ne u kevbe ye ekoti, ọ wẹ irẹn ma ghi rẹn wẹ la owo. A rrie owa vbe ọkhan mwẹ. Ọ wa rrie owa, I na wẹ okay. Ẹre ma ya rrie otẹ, ma i wa sẹ otẹ. Ọ na wa rhie phone, ọ na wa rhie ye mwẹ obọ. Ọ wẹ nobody a call phone na, ọ wẹ ni mu. Emwa i call mẹ, a wa rinmwian, mẹ ya wa pause. Ẹdẹ ghi wa gbe, ma na wa mu imọto, ma rrie Ẹdo, ma ghi sẹ Ẹdo. Ma te ya sẹ Ẹdo, ọ na wa vbiẹ, vbiẹ, mẹ ma rẹn emwi ne ọ sunu. Iran khian unu ukpọn, iran ru ehia, mẹ ma rẹn. Imugun. Mọ gha MTN na ya rrie igho. Ya na tie mwẹ. But today ghi vbo nian, mọ ghi re laledi, ne ọ ghi miẹn ighe hia. Isia emu, isia emu. Isia emu. Grandma ye gha. Grandma ye gha. Ya ya na gbe. I love this woman. Hia, ọ na sẹ a ye Eko. Ọ ghi sẹ a ye Eko. Mẹ ma ghi sẹ Ẹdo, mẹ wa ghe Ẹdo sẹ ọtiẹn ne okhuo ọkpa wa nọ vbe wu. Ọtiẹn ne okhuo ni vbe wu nene a wa rre. Ọ ghi wa rre. Ọ wẹ, ovbi iye mwẹ, do na huẹn kevbe do. Ọ wẹ ọ ma gu mwẹ tie ọvbokhan mwẹ rre ne tama ẹki ne uwa ya ya mwẹ do vbe Eko. Ẹmwẹ na ladian. Mẹ ghi ladian na họn ni vbe ọ wẹ sia, wẹ ọ i ma guan. Ọ ghi rre 1 week vbe ọ i ye the girl nọkhua na dee. Ọ wa wa mwẹ gbe irẹn. Ọ ghi rre 3 months vbe ọ wa wa mwẹ gbe irẹn. Ena nẹ na wẹ ọni wa na wa vbe wẹ ọmọ ye. Ọ wẹ irẹn o. Okeke ghi sẹ mẹ. Na do miẹn picture na ya wẹ marriage, wẹ mẹ ọ rhie marriage wa. Ọ na wu, e BP na high. Ọ na wu. Ọ na da. Ọ vbe emwi iran vbe a tie every ne ọ wi ebi ọmọ okpia. A tie 1 month ọdafẹn mwẹ khian wu, kamọ ka na la egbe. Ọ wẹ ọmọ okpia ne ọ rrọọ ghe tuetuedeva, ọmọ okhuo ne ọ rrọọ ghe ọbo. A ma ghi hẹ wẹ. Ija. Ọ wa confess, ọ wa rre 1 month. A wa mwẹ na wọ. Ọ wa ọkpa ẹtin ne ọ rre confess. Ọni a ya mu wa. Mẹ ma biẹ ọmọ okpia. Ije mẹ, erriọ, erriọ wẹ rhiẹnrhiẹn a. Ọmọ ọkpa kan ni mẹ nẹ, eya claim ni na ẹfẹ. Yes. Iran fi iwinna biẹ ọmọ okpia. Ọna ọmọ okpia, ọ wa ma yan. Ma wa rhirhi mu nọ rre wa wa ne wa ka ma wa we di ni. Eri ai bi yan se. Ibe Ẹdo sẹ de nẹ. Etọ ghe ye wọn wo wa. Wa wa mọ wa. Wow. Ni ha. Mẹ ma ye school, ni treat wa, ni treat no me wen. Ima ne wa gu ye. Ita lọ. Imagine primary 1, imagine so. But mo na ra e graduate, illiterate na marry a graduate, do illiterate a graduate. Ọdún wa illiterate ayi. Ah, I don follow you, mama. Mercy Elelugbe ya. Mama. I don follow you. Hey! TikTok. I never see am. Wow. Iran we na ga aga wa. Na wa ka we bẹrẹ. Iran nọ. Ikpia wo, ikpia ko dan yo na ri. Iran na gia 10 years and 6 months, 10 years and 6 months he. Ama imi no ri obọ ladian ghi ye un kio. Ghi ya ye do gha wa. Ọ ka gba ka na. Iye bo wa guan. Na mama, Mama Mary, ma hold on, they help me. Yeah. Diakewe, ma do. 322 people. Oh, Bana, mama, God bless you. 322 people were watching. God bless you. Iwinna, iwinna, they Were. Ọmọ mi ti ẹ wọle pa mu ti ẹ wọle gbọn ba wọle lo ti lẹjẹ. Wọle pa wa ta pe pa ta na. Sister. Ah, we sexy, no, no, what do you mean, mama? Wa ta pe.